Ole dadigu pamanowar na Muri Yesu Keristu, takala bate bata patabukana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV Panewe Wejewa. Toma bata renge panaw li'i na Muri da, maida kata sambaya. Ala Muri ma, ane na padua wa ma deta majaga, ma malangi langtaka go manowara mu, ne lodo, bamatu ko mata, bamatanga ko wiwi. Wa'i mane, umakatonga mu, ga'i kamarenge nawe li'i kabola, li'i biana lugu limbago. Toma damarenge powe Mori, madengu ngi yau mamatua. Kanya engana, aka dana mu iya ata, iya ata, ga'i na giri kaki bamarenge go li'i bia li'i kabola mu, kamatalu e go mpakako tilu tole kama iya ata, iya ata. Tau damandi doku dengama, maka dekero wa'i ge ngara na mani mu Murumbe Yesu Keristu. Aca gu lisu, aca gu koukama. Amin. Ole dadigu rape na Muri, li'i na Muri parenge da ne lodo, tadekero age wali buku Renungan Wasiat, ne katowana lunggu inawe, angindi we li'i manango. Tadekero age wali kitab Yesaya 52, mata ka-7-na toma 10-na, inawe li'i na Muri. Neketi ponutana tabundukana, na rami e kagawi pagana ata angindi we li'i moli mono li'i manango. Ole dadigu pamanowar na Muri Yesu Keristu. Wa'i na iya ata, na palarage ne podudana, wa'i na iya pa'ama, na moda pongge ne dana, kanone ka ole ata. Mono bana pasala, bamoa ole ata na meti kiri toleka. Kanyawi idi mi atoronge gereja. Lapata idi mi apatoma pulugi li'i na Muri. Ngara duka nawe, kako nawe papuwili da. Rape na Muri ne podudana, mono pawa'i kaikui, na da paluwa bana rape na Muri da bewi oro nawe, bana kanone ka ole ata na. Pawa'i kunya, na paluwa bage ndeta ate mono engge kokona ngara rape na Muri awa'i. Oro nawe, bada panyawe, bana wola we kanone ka ole ata na, dalana ole ata na, lapata ngara duka parawi da, da beina we i ate na nya. Ole dadigu rape na Muri, li'i bia na Muri pa'eta ne lodo, awali kitab Yesaya, kawuku 52, mata a ka-7-na toma 10-na, na eka wali ate we mono dana pagaiki ge, ne pa'eta nda kaungana. Wali nati pa'ama, na palarang gi Yesaya, dumana yemi angindi we li'i manango. Nemi enga pu padou amaro, ngara duka da ata, andeta ate badei bawa. Oro nawe, panangindi we li'i manango, na pamaringi ate. Nemi mai, nangindi we dako tapuwesi nawe toleka, mono enga pakako nawe, lango apa kupuwi ama anda. Yesaya na patuda wainge, ole nawe ndeta ate na iya lakawa, a'eta wa ina na awali iya padou, mono na pandege tidi wa'i manera na ina na, na kole ge toleka amang katutuna, lapata manowara da mang kadukana. Ole dadigu rape na Muri, ne kala na ate nda, ne lodo, na talumpe idana. Oro ta'eta we, tapandege, bamaina we pangindi we toleka da mang kadukana barada iya ata, iya ata awaini. Na dadi bana. Ina kowe, ga'i ko langge ne kala na ate, kanyako we pawaida. Bata pakita ge mono bata ngindi we li'i manango ne lodo, kadenga mono na patuka kaida. Kako ku langge ngindi kowe li'i moli li'i manango barada ngara duka da rape na Muri. Patabo kamu tilu tole kamu iya ata, iya ata. Selamat bukako Natal tilu tole kamu iya ata, iya ata. Amin. Ole dadigu, maida kata sambaya. Ma malangi langtaka go Muri li'i kabolamu, patodo tala ramu tidi mambaramu. Mapandege pada matalu e bampakako tilu tole kama iya ata, iya ata, da kama denge pade wali tidi baramu kanyako e. Aengan tode tabaleta ma iya buata, iya buata, ga'i nangu bampakako e ne tidi iya li'i kabola, kanyawe pili kadeke rama, lapata kaengan nyage bamangindi e neke li'i moli li'i manango, tilu tole kama iya ata, iya ata, lapata pagenya-genya ko bampakako a pagama iya buata, iya buata. Duka kina li'i sabaya Mori, renge kina li'i sabaya ma, maka dekero wa'i ge ngara na mani mu Murumi Yesu Keristu, aca gu lisu, aca gu koukama. Amin. Ole dadigu, duka kina li'i na Mori parenge na ne lodo, dobula kage like we, subscribe, mono pekita ge bara ole atamu. Kan pekita ge bara ole atamu, ole kai bana we, bukako na bi atena Mori. Maringina.